Nih, nih, nih. Mi, dari kasih dia muka, dari muka.